Bravo, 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 bravo. Merci beaucoup, monsieur le président de l'UFDG. Hankin, tawi président Cellou Dalein, hiɓe ɲaaɗi few. Hankin, tawi hiɓe ɲaaɗi, bene man ɓe wowli ɗo haa daande maɓɓe ne minima. Tellement il était tellement engagé et déterminé. Vive le président Cellou Dalein Diallo. Wallahi, je vous le jure, c'est notre champion, c'est notre prochain président de la République de Guinée, sans doute. Jooni non, objectif meɗen, ko no junte o iwra ko pouvoir, no ɓe wi'iri non, il faut faire partir Mamadi Doumbouya. Il faut faire partir la junte et Mamadi Doumbouya. Donc, c'est ça notre objectif. Mamadi ne partira du pouvoir que contraint et forcé. Il va partir. Il va partir. Il n'a aucun moyen pour rester au pouvoir. Il va partir par tous les moyens légaux. Donc, ko ɗum waɗi, mi invite jama on ɗo, depuis président Cellou Dalein ko ɓe yaltano ɗon, ɓe wi'i ni : il n'y a plus de place pour l'hésitation. Il nous faut défendre nos droits et reconquérir nos libertés. Thaïlande ni. Thaïlande ni. Ɓe yaltoyi toon, kamɓe tigiri, vraiment, mi anndi ɗo, président Cellou Dalein hannde, voilà. Donc, hankin, wallahi, vraiment, ɓe waɗi ɗo discours ji, ko tata ɓe udditi gite yimɓe buy ɗaaninooɓe Guinée ɗo. Faaminay ɓe ɗo, hiɓe ama ɗo Simandou, Simandou, ɓe waɗa ɗo kamɓe alaa ko ɓe alaa. Ƴettee milliard ji, milliard ji jelu. Est-ce que onon no regiri toon? Hiɗon amande ɗo 15%. 15% onon amande, ɗon anndi on 15% ko honto fawi. Ko ni, ni. Awa ko on mi mari ko mi wiyata. Jama on fof yo wonu déterminé. Hanki ngo mino sukaaɓe yalton no kellani Mamadi à la dernière minute, ɓe révoltani ɓe, ɓe faalaa ɓe feɗude ka yetay Mamadi yeyi. Si Mamadi wonno ɗo seeɗa hanki guerre waɗayno, ma hanki guerre waɗayno ɗon ka Bambeto ɗo, ko Allah wala ɗum toon. O yi'i ɓe no jogiti missile je, ɓe jogiti pinkaaje dow, iɓe waɗde, iɓe vérifier ɗi, ɓe ndaara, parce que ɓe hoolaaki hoore maɓɓe. Wallahi Mamadi Doumbouya, mi wondiri e Allah, jama on fof yo seedito ɗo hannde. Ko tôt ou tard, o yaara doy, maa ɗum o yaara no ardi noon. Ko ɗin ɗiɗi, billahi Mamadi, o yaara doy, o yaltira, parce que nini laawaaki taw yaltirgol makko ga grande porte. O yaara doy, maa ɗum o yaara no ardiri noon, o yaara noon. Onon no sikkude menen min hulu, menen doole ko min mari kon, parti politique gooto alaa ɗum la Guinée. E kadi jama on kadi ko min yiɗaa kon, ko min teddinaa kon kadi, ko min mari kon jama, miɗen mari ko yahata 75 électorat Guinée, menen tun, l'UFDG tun. Donc, ko ɗum min jogitani ɗum ɗo, si a jogitii ɗum ɗo fof, a yiway yibbugol ƴiiƴan Guinéeɓe ɓen. A yiway warugol yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi menen meɗen yiwde ɗum ɗo. Jama on no sikkude menen min hulu, maa min ronku gollirgol ko ɓe woni kon gollirde. Non. Est-ce que on faami? Donc, mi alaa argol ɗo précise piiji gon ton. Kono, ni ni, président Cellou Dalein, hannde kadi ɓe alaa e piiji sama kala. Na on wii no waɗɗiri ni, waɗitiri ni. Awa guerre mo engagé ɗon on lannitee mo. Billahi, na on wii président Cellou Dalein ni ni. Min ko ɗum mi mari ko mi wiyata président Cellou Dalein. Parce que fof no anndi hannde, ko kamɓe duwa wallude leydi meɗen ni. Fii no ndi yaltira yo talla lakke ɗo, angal lekkol ji, angal laawi, angal courant, angal réseau ji. Donc, ko ɗum ɓe combattre, on nani ko ɓe wi'i, ko notre ambition demeure. C'est la construction d'une Guinée réconciliée avec elle-même. Une Guinée de justice où la loi s'applique à tous. Donc, en alaa juuɗe nde yewtereji wonto. Mais, anndite ɗo, il n'y a plus de place pour l'hésitation. Parce que nous avons toujours tendu la main au dialogue avant, pour donner toutes les chances à la paix. Mais notre patience a été prise pour de la faiblesse. Maintenant, désormais, voilà, il n'y a plus de place pour l'hésitation. Il nous faut défendre nos droits et reconquérir nos libertés. L'heure est au sursaut national. Aucune appartenance à un groupe particulier, politique, régional ou ethnique ne doit nous diviser. La Guinée est notre maison commune, notre bien commun. Donc, l'UFDG ne participera pas à cette mascarade électorale prévue le 28 décembre prochain. Min alaa candidat. Min ɗoytataa candidat ji hay gooto e o mascarade ɗo. Est-ce que on faami? Donc, haray ko ɗum. Restons déterminés, restons derrière notre champion et guide politique, El Hadj Cellou Dalein Diallo, le prochain président de la République de Guinée. Min haa hannde mi hutaaki président Cellou Dalein laamoto la Guinée. Il n'est pas encore trop tard. Haa hannde mi hutaaki ɗum. Miɗa anndi ko nini non laamu ngun ɓuri ɓe ɓattaade, parce que ɓe déterminé. Si tawi an a yalti, a wowli piiji gon ton, kono min ko min wi'ata ma, wi immo, il faut meɗen combattre pour que la junte parte. Mamadi, il a juré devant tout le monde. Il dit de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition. Alors, il dit que ni lui, ni aucun membre du Comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. C'est tout. Il n'a qu'à partir. Menen mi wawata associé ɗum ɗo. Mi wawata associé ɗum ɗo, jamais de la vie. Donc onon ɓe wonɓe kellude ɗo amana Simandou, ande huunde wootere, problème mbo leydi ndi jogiti on, milliard ji, milliard ko ɓe détourné ko, ɓe nangete, ɓe waɗa on respect fii no ɗum hettoɗo. Na jama on koni mantoraade ni ni, o yehi ka CNRD, o yehi ko ɗum ɗo, o yehi ko ɗum, ko ɗum jama woni mantoraade ande. Ɓe inna Mamadi, ɓe inna mama, ɓe hendike CNRD soodi mo. O jonnaama otowal, o jonnaama moto, o jonnaama galle. Na ɗum jama on mantorde, ande onon jonnaaɓe otooji e motooji fof, ande problème moɗon, on nangete, on yoɓinte ɓuri ɗum non. Si Allahu lan jaɓi. Vive le président Cellou Dalein Diallo. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons.